Găp khăp iêng găp dôk mđing hmư̆ sang đŭng săp lu êdei mdrak niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Ơ snăn găp nui jepul, msĕ si drei ƀuh hlăm kênh YouTube, hlăm klei bi mđung. Djuê ana drei, găp djuê drei, ƀuôn sang drei, amâo thâo djŏ sa klei, amâo thâo djŏ sa êlan ôh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă hlŏng truh kơ anei ơ găp nui jepul. Snăn msĕ si kâo ƀuh hlăm kênh YouTube lu snăk. Yua ya ngă phung msĕ si ayŏng amai adei drei, miêt wa drei nao ti ala čar tač êngao msĕ si ti ala čar Mi. Ñu lač ñu blŭ msĕ si ñu thâo leh anăn ñu knhâo. Msĕ si aê khua drei jing mrô sa, phŭn tal êlâo hĭn kơ jih jang, jing Y-Bham Êñuôl. Snăn ñu lač kơ Y-Bham Êñuôl, jing mă bruă amâo djŏ, ngă amâo djŏ, snăn Aê Diê iêu wĭt leh, Aê Diê bi mdjiê leh, ñu lač. Leh anăn jing aê Kok Ksor ăt msĕ mơh. Knŏng ñu yơh jing Yêsu, ñu yơh jing Aê Diê. Snăn arăng bình luận tơgŭ anăn, arăng comment tơgŭ kơ ñu jing aê ƀlŏr, leh anăn aê hưt, aê khŏ. Msĕ snăn jih klei anăn ơ găp nui jepul. Msĕ snăn drei ƀuh, djuê ana drei, găp djuê drei, yang ƀuôn drei, ưn hmưn diñu phung miêt, phung wa, phung kŏ rơbâo hlô rơyap truh ti ala čar tač êngao. Ya ngă ñu đuĕ anăn, si ngă dŏ ñu đuĕ, jing klei anăn, jing klei yuăn klin tiŏ bi mdjiê, klei yuăn klin plah mă lăn ala ya juh. Snăn ưn hmưn ñu blŭ, ơ phung ƀuôn adei, phung găp djuê, phung miêt wa khua mduôn, hriê jih jang, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan, nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, snăn ưn hmưn. Ƀiădah truh tơdih, si ngă ñu lač, brei diih dôk ti ala čar Thái, brei diih wĭt ñu lač. Wĭt phă ala čar Việt Nam. Msĕ snăn. Bi tơdah hmei wĭt si ngă, hmei lŏ dưi hdĭp hŏng knŭk kna cộng sản yuăn klin Việt Nam mơ̆, yuăn klin Việt Nam rông mơ̆, ăt diih kâo drei ƀuh, yuăn klin amâo srăng rông phung anak Đêga ala dăp ngư jih jang drei ôh. Ñu lač kơ phung hmei, ñu lač kơ jih jang, wăt kơ phung dôk ti ala čar tue tač êngao. Msĕ si ñu lač phung bi kdơ̆ng hŏng ñu, phung roh hŏng ñu, đối thủ ñu, ñu mplư miễn sao ñu amâo mdjiê, snăn diih ƀuh anei, ơ găp nui jepul. Kâo ƀuh msĕ, diih ƀuh msĕ mơh, ƀiădah wĭt wĕ ñu lač, dôk ti ala čar Thái Lan anăn êngoh, duam djiê diih, amâo mâo bruă ôh. Ti anei số không ñu lač, số một kăn mâo lei. Kơ jih klei anăn si ngă ñu blŭ msĕ snăn djŏ mơh. Snăn kâo dôk bi mĭn diih, kâo amâo mâo dŏ djŏ ôh yơh, amâo mâo dŏ mơak ôh yơh, amâo mâo dŏ jăk ôh yơh. Ưn hmưn diñu tơdih, hmei dôk anôk klei dleh knap, knap mñai anei, mâo sa prăk ñu brei sa prăk, mâo dua prăk ñu brei dua prăk. Mluk êdei lač, khă kơ lu, mgu khă kơ ngŭm, nao kơ jih jang drei sa ai hrăm mbĭt sa êlan. Ƀiădah amâo mâo ôh. Dih lač kâo thâo, dih lač kâo hei, dih lač kâo mbruă, dih lač kâo sơñ, hưn bruă ngă hŏng săm bruă pat, hưn bruă ngă hŏng Mi, hŏng Prăng, kâo jing bruă sĭt, kâo jing bruă ktang, bruă čhŏng. Ƀiădah dŏ anăn jih klei anăn ơ găp nui jepul. Dŏ anăn jing, dŏ jing hơăi mang. Brei drei răng, brei drei ksiêm mĭn nik êlâo kơ drei blŭ ơ găp nui jepul. Kơ jih klei anăn drei dôk bi mĭn. Tui si drei čiăng pia, tui si drei čiăng hă ñu amâo djŏ ôh. Msĕ si lu snăk anak Đêga ala dăp ngư jih jang drei truh ti êngao lŏ mưč wĭt ti tluôn, ưn hmưn diñu yơh jing phung ayŏng khua, phung kŏ rơbâo hlô rơyap. Dưi tăt jŭm ba phung yang ƀuôn drei, phung ƀuôn sang drei dôk čŏk hia, phung ƀuôn sang drei dôk arăng bi mă lăn ala ya juh dôk bi mdjiê, ưn hmưn diñu yơh trah dlăng êmăng djŏ. Mâo sa asăr prăk, msĕ si prăk diñu, ñu dưi brei. Mâo sa asăr braih, ñu dưi brei. Kâo dôk bi mĭn msĕ snăn, ƀiădah ai amâo djŏ ôh. Hơêč hmưi brei arăng krư̆, hơêč hmưi brei arăng kđăl. Blŭ jhat ƀai kơ phung hmei dôk ti ala čar Thái Lan, brei hmei wĭt Việt Nam. Leh anăn mưč mač phung hmei ơ găp nui jepul. Kâo dôk dlăng, kâo bi mĭn phung ayŏng amai adei dôk ti ala čar tue tač êngao, kâo ênguôt snăk. Yua ya ngă, jing kƀah klei thâo mĭn, kƀah klei thâo khăp, kƀah klei thâo pap. Jing mâo djuê ana mkăn, đa đa brei êa drao gun, đa đa brei braih, đa đa brei djam brŭ. Phung msĕ si khách sạn arăng mjih ƀơ̆ng kơ phung hmei ơ găp nui jepul. Hmei ƀơ̆ng ple, hmei huă ple, braih msĕ, leh anăn msĕ si djam tam msĕ, tơdah leh ƀơ̆ng jing ruă tian. Snăn kâo bi knăl ơ găp nui jepul. Ƀiădah jih hlăm klei anăn hmei ăt mơak mơh. Digơ̆ mâo dŏ brŭ, digơ̆ mâo braih brŭ, digơ̆ brei kơ phung hmei, hmei bi mni lač jăk lu. Ƀiădah bi găp nui jepul drei dôk hdĭp msĕ si kâo lač knuê. Nao êlâo, truh êlâo, dôk ti ala čar tač, dôk ti ala čar tue, amâo mâo thâo đru ôh. Dôk klei bi keh, dôk klei bi nač, dôk klei bi mưč mač, dôk klei čiăng ngă nanao hŏng klei msĕ si jhat ƀai kơ phung hmei dôk ti anei. Snăn kâo ƀuh hlăm kdrêč, hlăm êlan kâo dôk êbat leh klei hdĭp kâo, kâo ƀuh lu snăk. Yua ya ngă, jing jih kơ klei anăn, thăm jĭ, wăt kơ kâo pô msĕ mơh. Djuê ana drei găp djuê drei mưč mač snăk. Ƀiădah jih hlăm klei anăn ơ găp djuê jih pul. Kâo amâo mâo huĭ ôh. Kâo amâo mâo kdŭn ôh, jing kâo amâo mâo tuôm mưč sa čô mnuih ôh. Leh kâo tuôm ngă kăn, tuôm ngă čhat kơ ayŏng amai adei drei. Msĕ snăn, kâo mơak snăk kơ jih jang phung găp djuê jih pul drei, kâo mĭn hriê truh tinei, sa ai drăm bĭt leh anăn sa klei čang, sa klei čang hmăng, kyua kơ klei Yuăn tiŏ bi mdjiê drei đuĕ. Ƀiădah jing msĕ snăn, anăn jing jih klei čang hmăng ơ găp djuê jih pul. Snăn kơ klei anăn, akâo kơ diih ơ phung ƀiăt wa khua mduôn, ơ phung djuê ana, anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Drei nao wĕ sa pruê̆ ruê̆ wĕ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Snăn kơ, tơdah jing ala čar mkăn, ala čar jing ayŏng khua arăng thâo khăp, thâo pap leh thâo đru drei. Bi tơdah drei ngă nao msĕ snei, êmô êlan điêu kbao êlan hnuă, drei bi mưč mač drei bi ngă hdơ̆ng găp amâo mâo srăng jing bruă ôh. Kâo ƀuh thăm jĭ msĕ si tlă mruê ăt msĕ mơh. Mâo msĕ si sa čô wa dôk ti ala čar Mi. Ñu blŭ hriê hrăm tinei, ñu lač msĕ si blŭ, ñu dôk, msĕ si ñu mâo dua êlan, leh ñu mâo tlâo êlan, msĕ snăn. Bi klei ñu blŭ si ngă, ñu blŭ, ñu hưn, ñu mdah, jing bruă msĕ si đưm đă lă lâo dih. Jing ai khua drei, Y Bham Mñuôl, brei msĕ si kơ ai khua drei Y Kok Ksơr. Ƀiădah jih klei anăn ơ găp djuê jih pul. Dŏ anăn jing ñu brei sĭt, ñu jao sĭt, drei kăn thâo, mâo jao drei kăn thâo. Ƀiădah jih klei anăn, snăn drei ƀuh, drei mơak snăk. Kyua bruă diñu, msĕ si ai khua Y Kok Ksơr, leh ai khua Y Bham Mñuôl tal êlâo hĭn. Snăn diñu dua drei amâo dưi thâo ôh. Ƀiădah jih klei anăn, drei mơak. Kyua mâo diñu yơh mâo drei, kyua mâo kơ jih jang diñu yơh truh kơ drei hruê anei. Kyua mâo diñu yơh mâo anôk drei knang, mâo êlan drei êbat, mâo kdrông drei ktuê, snăn drei bi mni. Anăn yơh, ƀiădah si ngă jih jang phung drei, jing thâo mă kơ diñu, truh ti ala čar tač leh thâo mă diñu dôk, anôk jăk mơak, anôk siam, anôk jăk ñu wơr bĭt yơh phung djuê ana drei ti tluôn, ñu wơr bĭt yơh phung găp djuê drei ti tluôn. Msĕ snăn jih klei anăn ơ găp djuê jih pul. Jih klei anăn jing kâo dôk dlăng, kâo dôk ksiêm, kâo dôk bi mĭn amâo mâo djŏ ôh kyua ya ngă. Klei msĕ si, tah phung kah kŏ klei ngă dua mtlâo leh klei blŭ čhat ƀai amâo mâo jăk mơak ôh. Jih klei anăn ơ găp djuê jih pul. Kâo kơ diih, leh anăn wăt phung hmei tinei, drei sa ai drăm bĭt, čiăng kơ drei dưi, msĕ si ya, klei knap mñai kơ drei, leh djuê ana drei, roh drei, arăng dôk bi mdjiê drei, msĕ snăn ơ găp djuê jih pul. Snăn čiăng drei tlaih mơ̆ng klei, msĕ si knŭk kna Yuăn klin ngă čhat ƀai. Leh čiăng kơ drei dưi hŏng klei, msĕ si, Yuăn klin dôk bi rai djuê ana drei. Čiăng kơ drei tlaih mơ̆ng klei čhat ƀai anăn, leh anăn drei srăng nao kơ klei čang mơak ơ găp djuê jih pul. Kơ jih klei anăn msĕ mơh. Hmei dôk tinei, hmei dôk čang hmăng, hmei dôk čang guôn. Kơ klei arăng ngă čhat ƀai jing tlaih mơ̆ng klei msĕ si nao ti anôk mkăn. Hmei bi hmăng snăk ƀiădah. Mơ̆ dlăng kơ găp djuê jih pul drei jing bŏ hŏng klei ênguôt, bŏ hŏng klei hnĭng, amâo mâo dưi thâo ôh ơ găp djuê jih pul. Yua ya ngă, klei anăn jing klei drei amâo thâo djŏ sa ai. Klei drei amâo thâo nao sa êlan, snăn ñu jing msĕ snăn. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă dih msĕ mơh, kâo tuôm lač lu blư̆. Mă kahan yang ƀuôn, pô anei jing hŏng kahan msĕ si kdruñ, leh anăn kahan Y Bham Mñuôl, dôk ti pŭk rŭng, dôk ti tăng, dôk bi ngă hdơ̆ng găp, jih klei anăn ơ găp djuê jih pul. Drei ƀuh, klei anăn jing klei amâo găl, klei amâo djŏ, klei răm rai, klei ngă čhat ƀai hdơ̆ng pô đuč. Ƀiădah kâo kơ diih, ơ găp djuê jih pul. Brei diih nao sa pruê̆, ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆, ruê̆ sa êlan, snăn kơ jih bruă, ñu lač ñu pia msĕ si giê dơh, tơdah drei dưm sa ƀĕ, sĭt nik arăng srăng đăk, leh anăn srăng čoh. Bi tơdah drei ngă lu, sa klŏ arăng amâo dưi đăk. Msĕ snăn mơh kơ êlan ruê̆ klei hdĭp kơ phung drei ơ găp djuê jih pul. Snăn čiăng drei mâo nao sa ai, leh čiăng drei mâo nao sa pruê̆, čiăng drei nao sa êlan, snăn djăp êlan drei srăng dưi hŏng roh drei ơ găp djuê jih pul. Snăn tinei, êlâo kâo mjưh mdei, klei msĕ si kwưh kâo, klei hưn mdah kơ klei amâo thâo djŏ, kơ jih jang phung yang ƀuôn drei, anak ƀuôn sang drei. Kâo bi mni lač jăk diih lu. Snăn tơdah djŏ amâodah soh kâo diih pap brei leh ti gŭ anăn kâo diih lŏ msĕ si comment, čiăng kơ kâo thâo, leh čiăng kơ kâo ksiêm kơ boh blŭ diih anăn, kâo bi mni lač jăk lu ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn, kơ jih klei anăn, kâo diih pap brei kơ phung hmei dôk čư̆ đăp ti ala čar Thái Lan anei ăt msĕ mơh. Čiăng kơ hmei dưi tlaih mơ̆ng anôk čhat ƀai anei. Msĕ snăn.